N valguni iel n mesun de trasport, ma per la majera pert iel zeche de plu, n stil de vita. I motores possen udëi coche n ciaval a rodes, n mesun de trasport cun chël che milions de persones al mond se identifichea. L ie perchël bele plu ani che a Urtijëi vëniel metù a jì na ancunteda per i apasciunei dla doi rodes. Simone Caterisano ie un de chëi che à nvià via la scumenciadiva. Si legrëza per i motores ti ie unida tramandeda da si familia. Y chësc vel nce per trueps d'autri. Ma cul motor fova bele mi oncl Elias y mi oncl Egon cun motores, ie fove pitl, ie udove coche i jiva cul motor, iló ie nasciuda la pascion, y pernanche ovi po, che pudovi fé la patent per l cinquantin, ovi po n motor, n pitl, y pona éi cumprà l 125, y po éi ënghe for abù n motor, y jive cul trial, y pona éi cumprà ënghe cun 21 ani la Ducati Monster, y sën la Ducati Monster me tëni, y sën mo la Harley ënghe mo. Nëus on da for abù motores a cësa d'uni sort, jeeps da streda, gran roba pesocia, da n pitl motor mi mutons, bele mi besavon ova n motor ti ani dla opzion, y perchël, chël ie forsci da nëus de familia. Posse dì che son propi duta la familia apasciunei, uniun à na Vespa, y l ie ënghe bel che suvënz furnon duc deberieda, y chël ie segur nia zeche da uni di, y nia da desmincé nce mi nevic, perché son propi duc adum sula Vespa. Canche n ie jëuni, se mpëia per l solit la tiza che porta a ulëi n motor. Na ulentà de vester ndependënc che descëida datrai nce stritoc de familia, per avëi l prim motorin. Te n valguni smarësc chësta pascion per l ciaval de metel n iede che i à fat la patent. Ma d'autri ntant se lieia al motor per duta la vita. Da me sé che s'à bele svilupà dan 30 ani, iló ovi 14 ani. Po finalmënter an pudù se cumpré l prim motorino, per pudëi giré, che n fova n pue plu frei ënghe, fova n mesun jì te autri dorfs, zënza messëi fé autostop. Ntlëuta, dijon, fova coche motorini Ciao, Bravo y Fifty, chëi fova bën bo de moda. Y la Vespes ntlëuta, Vespes scumenciova a jì do ju, iló sce un ova na Vespa fovel un da zacan. Unfat sce la Vespa, marca iconica, unida ora do la viera, o la Harley Davidson. I motores devënta nscila n sinonim de lidëza. Uniun che va cun l motor à si raport individuel cun l motor. Na sort de filosofia de vita, pudëssen belau dì, che l porta a se caraterisé danter la sortes desfrëntes di motores. Per mé reprejentel la lidëza de pudëi jì, desmincé dut, cunzentré sula streda, y ves te via, ënghe sce te es mo nia metù n zil, ulache tu rues, tu ves, te fërmes, beves n café y ves inant. Ma sambën che l fej pert l vester svelt, sibe l bob coche tlo l motor, ie for l'adrenalina, ie for l bel de pudëi se sentì che bën liberi, sciche n dij, no? Pudëi fé na raida zënza pensé nia, jì alalergia, s'ancunté cun cumpanies. Ie for l bel de pudëi propi jì, chël ie l jì y fé na raida zënza festide. Cun la Harley iel for bel a fé n giro, sce l ie pitl oder curt, y na Harley ie bën n zeche d'auter, ie me sënte iló plu n biker. Y canche tu rues te na bar ulache l ie chëi cun la Harley, iló ie mefun l ambient, l clima ie iló autramënter. Te auto ies for na zopa o n tlap che va nzaul, y po l fur y po l casin, y ntant sul motor ies da sëul, propi sce te es zachei dosù, ma dijon, ma te audes mé l vënt y sce no nia. Chël ie l bel, y po n grum de roba che ti ie utl de sajon, no? Sciche passé dant la coda sui semafori, o coche n dij, no? Ulache l ie, dijon, ma chi lëures nscì, n pue passé dantora, y n pue de vënt canche l ie dassënn ciaut, l ie nscì propi l sentì nia tan te chësta scatula che sciauda, ma plu sentì alalergia. Cun la Vespa iel na emozion unica, l sentì l vënt danter i ciavëi, vester, bon, pu tla natura, l se goder l mumënt, y furné bel plan, y l se goder einfach dut l ntëurvia. Dlongia l se muever da n post al auter iel pro l cuncé, n generel l runcé tl motor, che ti dà ai apasciunei de motores la picia per se cruzië de sbufs y marmites. Coche n paur che vejelea si bestiam. Cuncé, mëter a post dut, l ie, iló mpares de dut, y pona ënghe l lauré cula mans y nia mé sté dut l di al fonin coche autri jëuni. Y sci, no, l ie ganz na bela cossa, costa n puech, ma per la pascion spëndi de dut. Y bon, po per mé elektrisch ne n'àl nia drë l fascino, ajache me lecorde da for bele l tof de canche mi fredesc o chëi che cunesciove cul motor mpiova, ma dantaldut la fuera, che l vën ënghe ncuei te chësta festa, tlo ncuei l ie adaut, l ie tof, l ie fum, l ie un che stlopa n mont, l ie un che se romp l motor, un che se mpifa la Kupplung, l ie, toca leprò, che bën, ënghe, ie vëije danter mi fredesc, ënghe dai jëuni, nscì tochel leprò l runcé adum te chësta mascin. S'ancunté, sté adum te garasc y runcé laite, mudé n mantel, un sà zeche, un sà n auter, y chël porta ënghe n pue adum cërta amicizies. L mond di motores va suvënz a sëida cun l ncherscedum de viers dl vedl. Tla Talia ons nscila ncueicundì ufizialmënter bën 700 Vespa clubs, y nia ufizialmënter mo n tanc. Nce te Gherdëina ons na lia che valorisea la Vespa, che per ani à abù l rodul de motorin dl popul. Y nëus, dijon, de Gherdëina on metù su l club tl 2012, iló fan cinch apasciunei che s'à pensà: meton su n tel club, y sën son de 90. Sci, chël à scumencià dan n pue' de 15 ani, dijëssi, 15, 20 ani, dijonse, iló à scumencià. Fova n periodo che i univa duc metui demez, rottamate, radiate, plu che auter ntlëuta ti ani 90, y ala fin di ani 2000 ie unì ora n pue' chësc trend de tò ca chësta Vespes. Univa tëutes ora dai ciulëies, univa cumedà zeche y furnà inò. Ma rate chël che lieia nëus dla lia Vespa Club Gherdëina ie la pascion dantaldut per chëi veiculi vedli, ulache n cajo che mancia zeche possen mo nstësc n pue' fuië laite, tré do n per de sraufli o baraté ora pitla cosses. L ie deguna eletronica y per valguni nce l tof dla miscela, ajache n muessa pu mëter ite miscela, benzin cun uele, due tempi, y po possen furné. Sci, dijon, da nëus tl club iel puec y deguni che à na Vespa moderna, nëus son duc eher vedles. Ma dijon te Südtirol iel n grum de clubs che jira duc cun la nueves, ajache les ie einfach n pue' plu segures, miëura lums, miëura Bremsen. Però no, da nëus, nosc Verein, son eher sun la vedles. L milené nuef à ntant purtà i motard, mo al didancuei drët prijei danter i jëuni per si carateristiches. La ie particulera, ajache n tol n motor da cross y mët su mëntli y Felgen da motard, po es tu duta la forza, posses tu purté sun streda, ajache cun mëntli da enduro, da tasselli, posses nia furné sun streda, iló iela massa lizia. Y chësc ie śën n pue' chësta moda, che possa dì che ie pieda via dal 2005. Y l ie n grum de jëuni ca, l ie n bel hype, y sci, n grum de jëuni, y me sà for bel. Da nëus iel bën bel ideal chëi motard, ajache nëus cui pasc, nëus son cun la raides strëntes. Y la stredes che va eher o su o ju, va chëi motard bën, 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 ajache i pëisa 100, 110 chili. Y l ie saurì furné, permez a motores da streda che pëisa 150, 180, nce chëi nfin ai 200, ies veloce sun l ndrët, ma po la raides ne iel nia tan comot. Nscila se svilupea nce l marcià dla njinies per i motards. N marcià che pieta cumpunëntes plu desfrëntes per ti dé al motor mo chël valor njuntà n plu. Na ndustria nasciuda dala creatività mecanica de n valgun jëuni. La pascion dl motor supermotard, che fossa chisc motores da cross cun mëntli da streda, s'à svilupà śën te duta Europa, ma dantaldut nce te Südtirol, tlo da nëus. Y nëus on scumencià a fé d'uni sort de prudoc per chisc motores, aftermarket, che uel dì, do che n compra l motor, mëten su cërta cumponentistiches nueves per fé l motor plu speziel, per avëi na lum che à plu lum de nuet, per udëi miec, y d'autra cosses, dijonse, per miuré dut cant. Ma l ie mo na autra cumpunënta che ne se lascia nia scuender tl ambient dedicà al motor. L ie l sentimënt ntaià ite dla cumpania. Te posses vester datrai chilometri ala longia da sëul a bastin de ti Vespa o de ti Harley. Ma da vëira da sëul ne ies mei. Danter i biker vën ganz tenì adum, chël vëijen nce bel canche n se anconta sun streda, duc se saluda, chël ie bel n modo de respet da n biker al auter, y logisch se rujenen for danter autri. La pascion, i cumpanies, y sci, ajache coche sport l motor, y son nia duc mé cumpanies, ma nce na familia. Duc à bën la medema pascion y chël ie ganz na bela cossa. Ma l ie pu nia che n furnea tresora, che n furnea n sëul. Po che un sëul, y se fërma, y po se fërma a fé benzin, y po nce a maië zeche o nscila, o nce d'inviern canche n furnea nia, po iló magari da cuncé zeche, po un damanda: ma co es'a tu fat, o cie pudëssa pa tlo vester l problem, y po se juden n pue' un cun l auter, y po rujenen n pue' de chësta Vespes. Ma l ie pur n pue' nce n aspet manco liegher cunlià al mond di motores. La nutizies de inzidënc cruënc mplenësc for inò la zaites y destol nce n pue' dala vijion idilica di cavalieres dl asfalt. Canche n dà leteralmënter gas ie i ani plu zic, ulache l va de mëter verda. Chël te porta a fé roba che sceno fejes nia, per dì. Y no, no, la pericolosità, cioè, l ie bën, mé che te frega nia canche te es tan bel, tan na pascion per fé chësta roba. Per Daniele, che à l sgors laite tl sanch, iel dantaldut stat si sport, che ie pona nce deventà si lëur, che l à fat tré la prems. Per mé fovel n pue' tl scumenciamënt n pue' ërt, ajache ie é scumencià da jëunn a dé n grum gas cul motor y cul snowboard fovela mo nia drët seria, perchël jivi n pue' plu verso l motor, po canche é udù cul snowboard vala bën, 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 é messù n pue' me staché da deventé mat cul motor, é messù me calmé ju n mumënt. Y śën cëli de furné cul majer respet, vester 100 per 100 segur che me feje nia mel, cëli de vester leprò, ma ie rischie nia plu zënza coche ntlëuta, chëi ani drët nscila. Y Anna, che ie nce oma de familia, à nscila dat inant chësta sfumadura de si DNA a si mutons. Tosc puderà ëi senté su sun si motor y la garasc ie ntant bele njenieda ca. Iló iel bel mi pitl scooter cinquantin do cësa che aspieta, perchël chël ne vëij pa l'ëura, ma ti mëte a cuer de mëter verda plu che auter ai autri. Ajache cul motor sambën, sce te fejes do cun n auto, uega nia, ajache l ie plu pesoch, dijonse, ma chël ie n pue' cialé ai autri, ma ie é pa bën crëta che sbriasce. Dlongia la sodisfazion che si mutons tira do ëila, iel pur n pue' nce l cuer de mami a tré la lozoles.